Чишта. Но-ка, Ваткыль, гажӧд чишта. Ӧні пырысь-пыр, ӧні пырысь-пыр, ӧні пырысь-пыр. Чолӧм, дзолюк, чолӧм, дзолюк. Шуам ӧтвыв ми, шуам ӧтвыв ми. Татшӧм нима передача, татшӧм нима передача. Видзӧдӧй вай ті, видзӧдӧй вай ті, видзӧдӧй вай ті. Ваткыль, ме эг сёрмы. Удиті. Кытчӧ тэ тэрмасян? А мый, эз на заводитчы? Но мый эз заводитчы? Кытчӧ но тэ тэрмасин? А мый, тэ эн тӧд весиг али мый? Чужан кыв лун колис нин. А дзолюкъяс век на петкӧдчӧны. Збыль! А час ми телевизор включитам да и видзӧдам. Ӧдйӧджык, ӧдйӧджык включит сідзкӧ. Менӧ шуӧны Алиса, менам вит арӧс, менам эм мам, бать, каль, ме радейта найӧс, ме радейта рисуйтчыны, ме радейта танцуйтны. Шуда котыр. Миян мам коми ань, сійӧ миян мелі да шань. Миян бать ён да сюсь. Вӧчӧ киӧн быдсяма удж. Менам вокъяс Ваня да Пашка, ёна зільысь да бурысь. Милюш менам ичӧт чой, сійӧ зэв тэрыб да збой. Ми пыр ворсам да радуам, и узысь ставным эм. Зэв шуда миян котыр, пыр сьӧрын кыліс сэн. Рӧдтім да гӧнитім, Сашӧ кыскӧд, шань нылыскӧд, ыджыд мамыс дорӧ, ыджыд батьыс дорӧ, сад йӧрӧ кежалім, сад йӧрас гӧп, гӧптас бух. Менам эм радейтан семья. Тайӧ герб ме рисуйті. Да сиа аслам семьялы. Ми зэв ёна радейтам вӧр-ва. Мен эм дача. Зэв ёна радейтам сэні овны. Тайӧ герб вылас ме петкӧдлі ассьым керка. Тайӧ мама, тайӧ папа, тайӧ ме, а тайӧ быдса радейтана дружок. Тайӧ чуньыс пӧч, тайӧ чуньыс пӧль, тайӧ чуньыс бать, тайӧ чуньыс мам, тайӧ чуньыс ме, тайӧ менам став семья. Менам выйым бать, мам и ичӧт вок. Ми ичӧт воккед быд лун ветлам садйӧ. Сэні ми ворсам, гажӧдчам и ёртасям. Этам менам мамӧй Екатерина Григорьевна, сія рӧбитӧ школаын, велӧдӧ челядь. Этам менам папӧй Александр Алексеевич, сія нуӧдлӧ челядь, чикасян кыдзкарӧ школаӧ. Ме радейта ассьым став семьяӧс. Став республикаысь дзолюкъяс петкӧдчӧны. О, и сэтшӧм ёна коми кывсӧ радейтӧны. Да! Вай водзӧ видзӧдам. Вай, вай. Ичӧт пилы ньӧбис мам, магазинысь барабан. Ӧні кылан сэн и тан, кос и ланді барабан. Ворсіс писӧ видлы мам. Шумсьыс Менам котырын куим морт: батьӧ, мам да ме. Мамӧс шуӧны Вера Ивановна. Сійӧ уджалӧ школаын велӧдысьӧн. Батьӧс шуӧны Дмитрий Вячеславович. Сійӧ уджалӧ вахтаясӧн, стропальщик. Менам эм гортса пемӧсъяс: тайӧ кань, сійӧс шуӧны Лапушок, да понпи Тузик. Ме радейта ассьым котырӧс. Менӧ шуӧны Кристина, меным квайт ар. Ме ола Выльгорт сиктын. Тайӧ менам мам. Сійӧс шуӧны Анастасия Николаевна. Уджалӧ мамук аптекаын. Тайӧ менам батьӧ. Сійӧс шуӧны Станислав Александрович. Батьӧ чӧвталӧ ыджыд машинаяс. Сійӧ вына да повтӧм. Ме радейта ассьым семья. Ме ола Печора карын. Ме ола Печора карын. Аслам семьяӧн. Аслам семья. Менам бать Фёдор. Менам бать Фёдор. Сійӧ ёна бур и шань. И сійӧ ёна бур и шань. Батын ми ворсӧдчим. Батын ми ворсӧдчим. Миянкӧд гажӧдчӧны мам. Гажӧдчӧны, ворсӧдчӧны мам. Мамӧс шуӧны Дашаӧн. Мамӧс шуӧны Дашаӧн. Мама миянӧс радейтӧ. Мама миянӧс радейтӧ. И чидик чой Маша. И чидик чой Маша. Ми ворсӧдчим. Ми ворсӧдчим. Ме сійӧс ёна радейта. Ме сійӧс ёна радейта. Тайӧ менам семья. Мам, бать, ыджыд мам да ме. Мамӧс шуӧны Валентина Сергеевна, сійӧ уджалӧ бухгалтерӧн. Батьӧс шуӧны Алексей Анатольевич. Ыджыд мам Антонина Павловна. Ме радейта ассьым семья. Ставныслы бур лун. Менӧ шуӧны Лада Семяшкина, ме коми ижемка, и ми мунам бабӧ дорӧ медда пӧжавны шаньга. Прабабушка Рочева Надежда Васильевна олӧ Изьва районын Гам сиктын. Быдӧнӧс корам видзӧдны «Чолӧм, дзолюк» телепередача. Дзолюкъяс зэв радӧсь, кор найӧс унджык видзӧдӧны. И ми тшӧтш зэв радӧсь. Аттьӧ быдӧнлы. А талун янсӧдчам сэсся. Аддзысьлытӧдз!